Цо лъазабиги буго нилъер моцӀалда хурхараб, цинги гьабулеб кколеб тадбиралда хурхараб, гьедин жаласа лъазабиги буго нилъер. Цинги жакъа нилъер рузман, хасаб рузман къо буго, нилъер рузманалда балеб рузманалъул хиси-баси кьунеб, цинги нилъер росдаги кӀудияб хиси-баси бугеб диналда жаниб. Нилъеца гӀемер бицунги букӀараб, нилъеца тӀадчӀей гьабизги кколеб, нилъер гьаб исламалъул рукну буго как бай. Цинги къаде какги хисун бачӀараб жо буго нилъер рузманги. Рузманалъул мухӀканлъиялъул нилъеца цебеги бицун букӀана, къаде как базе ккеялъулги, гумгуртӀиялъулги, щай нилъеца гьеб къаде как балебги, цинги гьелъулги жакъа баян гьабила нилъер, гьелда тӀасан буго аслияб хабар. Цоги лъазабизе бокьараб жо буго, нилъер хадусеб рузманалда нахъе цӀазе бегьуларого лъазабизе кколеб жо буго. Нилъер гьаб кӀалбиччан къвал тӀасан бикьулеб жоялъул, кӀалбиччан къвал бикьулеб жо, садакъадай бикьулеб жо букӀуна, ниятги гьудинан гьабизе ккола гӀадатин абун. ГӀадаталъе гӀоло бикьулеб буго нилъер сорбе. ТӀад чи вачӀани къабул гьабун, гӀисин лъимазе цо кампет-печен гӀадаб жо кьун, гъов рохизабун, гъов рохел загьир гьабулеб къо буго гӀидалъул къоха. Кинаб бугонаниги гъов. Гъорцинги садакъа бикьуге нужеца, бикьулеб жо бикьуге нужецин ан категорически куцалъ нилъер гьукъин кӀоларого. Жибго гьабулеб жоялъулъ. Цо рес бугев вукӀуна, цо рес гьечӀев вукӀуна, рес гьечӀесул цинги хӀисабалдеги босун, магӀишат гьечӀев, рес гьечӀев чи хӀисабалдеги босун, цояца цинги наскаби кьун, цояца цинги багьа-багьаяб жо кьун, цояца тортал кьун, гъудинал жалазул нилъеца цодаб хӀисаб гьабизе ккола гъоб. Кьолеб жоялъул цодагьаб гӀурхъо кьун гьабичӀого, совалги къачӀараб, гӀурхъо кьун къачӀачӀого, кьолеб жоялъул цодаб гӀадлу гьабе. Бикьулеб жоялъул категоричность нилъеца кьолеб гьечӀо, цо жибго цо лъимазе кьолеб гӀадаб жо кьеха, цинги цо багьаяб жо кьун, цинги дошел гьабураб гӀадаб наскаби дов арин абураб жо. Ва наскабазулги гьадин жо бугоха, нилъеца чанго соналъ бицан гъолъул наскаби кьоге, майкаби кьогейилан. Цо-цо гьадис босанани, наски кколеб буго 50 гъурущидеха, наскаби рачӀин буго. Цинги цо лъикӀаб кофе гӀажу кьезе кканани, кӀинусгоялъги буго кофеха. Нилъеца гъорцинги наскаби рикьугейин абулеб мехалъ, вилълъин-вилълъун цояс имамас абунин наскаби рикьугейин абун кофе кьезе ккан буго. Ва кофеялъул багьаги 200 гъурущ буго. Гъоргулакъалъ бачӀине гъолдасги кӀущибги гьабулеб буго. Ва мискинчиясе бигьа букӀараб наскиги кьун чӀезе, цо тӀад вачӀарав чияс ретӀун жо гӀаги бугин абизе бигьа букӀараб. Гъоб дошиб кофе кьеялдаса. Гъолъул цинги цо нужеца рекъезабе гъоб, гьаб бегьила, гьаб бегьиларин абураб жо нилъер шаргӀалда гьечӀо. Жир ракӀ бацӀцӀадго, ракӀ рагъун жанисе кьурав чияс гьеб жо кьоге, гьебги бегьиларин абиларо нилъецаха. Жирго рокъоб хъа гьабе, рекъов хъи баче. Кьолеб жоялъулги цинги мискинзабазул дошиб хӀисабалдеги босун, рес бугев чияс гъол мискинзабаз балагь. Гъоб жиндица босизе босун, гъоб бикьун, гӀемераб жо бикьун вукӀиналдаса, гъобаса бащдаб багьаяб жоги босун, мискинчиясул дуе щвезабизе ара, мадугьал ватанани жо бикьизе кӀолареб. Багьа-багьаяб жо жиндица бикьичӀого, гъоб жиндица дагьаб рекъарабги босун, гъоб мадугьаласе кье, гъоб лъикӀаб гьабизе жо бокьун батана. Гьукъараб жо букӀиналъ, диналъул вацал, нужеца рокъобги абизе кколеб, абичӀого чараги гьечӀеб, гьаб рузманалъ гъоб абиялъул гӀилла буго. ТӀад бачӀин хӀанчӀго босун букӀунго руччабаз бикьулеб жо. Гьабал чипсал абулел жал, цинги роллтанал абулел жал, хрустяшкаби абулел жал, гъоба руччабазе лъикӀал гьабал цӀарал. Гьабал жал категорически рикьизе бегьуларо. Хасго просроченный. Щай? Диде диргоги бихьараб жо буго, нилъер лъимал гьабал жал унтизарун, батӀи-батӀиял кишечный инфекциялги доги жоги. Вореха нужеца рокъоба гьабали гьабал жоялъулъ категоричность букӀана. Учузаб просроченный жо босуге, чипсалги гьабал жалги зарал буги жо буго. Гьабал хъариянал бащакун гӀанцин зарал чӀезабул гьабал жалги. Гьаб желудок хвезабулеб буго. Ва лъимаду цо цин нилъеца, нужеца гъоркьараб мехалъ, лъимал кваначӀого рукӀин кӀоларго, рагьун кванан, рагьун кванан, гъоз хрустяшкабиги, гъорцоялги цадахъ квананила, гъозул желудок хвезабулеб буго. Хасго просроченный. Вореха нужеца гьабал жал рикьизе росуге, Аллагьас нужее тавфикъ кьеги, руччабазеги абе гьабал учуз ругин абун, кӀалбиччан къваржоби кьатӀунги рукӀун, гьабал души гьабун, гьабал жо нужеца гьабуге гьабал. Цоги нилъер хадусеб рузманалде ккун ккезги бегьулгъун, яги гьаб анцӀго хвалда нилъер цӀуба идаралъулгун данде бан районный ифтар гьабизе ракӀалда буго. Ай мажлис кколгоха. Нилъер лъабаб-ункъабго росулги, гьав чачанзул росабиги данлъизеги данлъун, Аллагь тагӀалас хъван батанани, ифтар гьабизе руго, гьениб муфтиги ахӀизе руго, гъурацинги нилъерго главабиги, жоги ахӀун гъудин данлъи гьабулеб щиб буго, гъобе садакъа гьабизе бокьарав чияс гьаб рузманалъ нилъеца, гьениб ящик жо буго нилъер, садакъа гьабаб ниятги гьабун, гьабаб кӀалбиччаялъе, цинги бачӀунеб садакъаялъул районный ифтаралъе ниятги гьабун, кьезе бегьила гъубе кьезе бокьараб жо, кӀалбиччаялъе бугеб жо буго. Цинги районалде тӀаде рачӀарщин чагӀи кваназаги, гъозул кӀалбиччайги гъоб кире бугеб жо буго. Гьаниса садакъаялъе бакӀараб буго. Цинги хадур-хадусеб нилъеца гъол гӀолохъабац бал бугеб бакӀалъе гъолъиеги бакӀаризе буго, гъолъиеги кӀвал хъархъа нужеца. Гьанже, хириял диналъул вацал, нилъеца гьаб къаде как баял тӀасан гӀемер хӀалтӀи букӀана нилъеде тӀаде души гьабураб. Гьелъул цо жо хисизе кканани, нужеде лъал нилъер гьаб Дагъистаналда гӀемераб жо цо заман букӀана нилъер гьаб дин биччана мехалъа, цо нилъеца бачун бугебха, бехътан гъурайин абураб куцалъ. Гьадинан. Гьанже дагьаб-дагьаб нилъ гӀараб улкабада ана, я нилъерго гьаниб цӀалулел чагӀи, цинги цо-цо гӀилму цӀинлъун бачӀана, гъол церего гӀалимзабазеги кӀалъазе рес ккана, рахчун рукӀарал, цинги гъура жаниб дошиб гьабун рукӀарал. Гьел цо-цо жал нилъер динал жаниб мухӀканлъана. Мисалалъе босун, гьанир нилъер гьаб къилба цо гьадинан общий куцалъ рекъезеги гьабун бан рукӀана нилъер сабабашкӀи. Цинги гъоб компасалде балагьараб мехалъ, гъолъул дошибги мухӀкан гьабураб мехалъ, гьаб къилбаялъул иш нилъеца мухӀканги гьабун гьабизе кколаро. Гьаб цо-цо чияс ккезе жо, гъоркь-гъоркьа жал гьабун бугин гьанчи абу жо, гъоркь-гъоркьа жо гьабун жо букӀунаро, дин батӀа бугеб жо букӀунаро, дин мухӀкан гьабизе ккола Аллагьас нилъее, къилба чӀезабиги, заман чӀезабиги, къаде как байги, рузман байги, цинги кӀалалъул заман чӀезабиги мухӀкан гьабизе ккараб жо буго, диналъул жо буго. Цинги гъоркь-гъоркьа рас бицун букӀун жо гурлъун. Гьел цинги гьаб рузманалъул рузнамай абулъани, гьес картазул мухӀканлъиги гъура тӀаде чагӀи ругоялъул, гъобги гьанци заман мухӀкан гьабула, мухӀкан гьабула гьанчи мухӀканлъун, хиси-баси гъодинаб доши гъолъулги буго. Нилъер росдада хасаб жо жиц нужер цересалъги абун букӀана, нилъер ункъабго росдал гьоркьор, нилъер росулалъул батӀалъи буго, щибаб росулъа буго чачаназулги магӀарулазулги машкӀи. Нилъер гьаниба цохӀогойин машкӀиги гьечӀо, киналго магӀарулалги руго, цинги тӀокӀаб бихьизе дошиб гьечӀо, мичаби нилъереса гьоркьоб бакӀалги бугеб, цӀарги батӀияб, гӀурхъиги бугеб, жидер дошибги хисабги буго мичаби, мичаби нилъер гьоркьоб ккола. Нилъер гьаниб цо рузман бала, гьеб цо рузманалъ, цо рузман балалъун къаде какалъул букӀана нилъер суал, гьеб къаде какалъул алхӀамдулиллагь гьабиялъ. Нилъеца гьеб жо цо жо гьабулеб мехалъ, чӀахӀияб бакӀалъа чӀахӀиял чагӀазулгун дандеги бан, лъалел чагӀазулгун дандеги бан гьабунани мухӀканлъи лъикӀлъи букӀунлъул, нилъеца гьелъул мухӀканлъиялъеги нужее гъолъул кида къаде как букӀунеб, кида букӀунареб, кида базе кколеб, кида базе кколареб мухӀканлъиялъе нилъеца гьоболлъухъ ахӀана. Гъодоберис АхӀмад, нужеда гӀемерисез рагӀун ватила, лъалев ватила, лъаларезда абила, нилъер чӀахӀиял гӀалимзабазул хутӀа, нилъер Дагъистаналда гӀемер-гӀемер чӀахӀиял гӀалимзаби рукӀана, хириял диналъул вацал. ЦӀакъ чӀахӀиял гӀалимзаби рукӀана, чӀахӀи-чӀахӀиял каказе тӀада шурухӀалги хъварал, хӀавашалги хъварал, цинги гьел гӀемерал гӀелмабазул гъоркьги варихьарал гӀалимзаби рукӀана нилъер церегиха. Гъозул цинги нахъе хутӀарал гӀалимзабазул ахирисеб гӀалимчи рикӀкӀун чи вукӀана ТӀокӀаб СултӀан МухӀаммад. ВукӀана киналго гӀалимзабиги тӀаде рехарав, цинги гъосие гӀелмуялъе дагӀба бугев чи вукӀинчӀого. Гъосас гьабу, МухӀаммад СагӀид вукӀана, кӀудияб дибир абуна нилъеца хасаб калъун. Цинги жакъа заманалда гъо ТӀокӀаб СултӀан МухӀаммадил хицӀаларав чи вуго Гъодоберис АхӀмад. Цинги жакъа заманалда нилъеца босани гъо щивин хъен амун квер битӀизе абунани чӀахӀиял гӀалимзабазул хутӀарав щивин амунани цоявин абизе бегьулев чи вугев. Иршадул гӀавамил абун гъо магӀарулалъ хъвараб гӀурусалъ гьебги гьабураб, фикъгьиялъул тӀахьал руго, гъобги хъварав чи вуго гьав, цинги гьаб Саидбек Даиб ва гьаниб Киргоялъул мадраса букӀана ЧагӀазияб районалъ, дуги хӀалбу букӀана ва ректорлъунги вукӀана. Цинги гъудас гьаб гьанже Юсуп гьарикьан мадраса буго, дуваб ректорлъи вуго, Совет гӀалимул идаралъул мажлисалда дував вугев чи вуго, нилъее тӀокӀаб гъосдаса гъо мухӀкан гьабизе, гьаб нилъеца цебе лъураб суалха, къаде какалъул, базе-базе кунгуртиялъул гъосдаса гъо мухӀкан гьабизе чи гьечӀо, цоги мухӀкияс гъосда тӀаде къан имин гьаб къаде как бай, базе кунгурти, базе ккей, гьалалъулги хъвараб гъосул тӀехьги бугеб жеги къватӀибахъунечӀо гӀарабалъ хъвараб тӀехь букӀараб. Цо гьитӀинаб души буго, нилъеца цинги гъосие рагӀи кьела, гъос нужеде бичинги гьабила, бичин гьабун хадуб, нилъеца жакъалдаса нахъе нилъер мурад буго, чаги чияс хабар батизе бегьула, жакъа къоялъ нахъе нилъер къаде как тӀаса ил буго. Къаде как бахъун буго, нилъеца рузманги бахъун изе буго. Сразу абилин цоги гӀемерисел букӀунеб буго, цоцазул гьабин. Суламан дибирас бал ан гурилха, Суламан дибирас бал жо отменить гьабун чайщин кин анкез бев цоцаз. Суламан дибирасул заман букӀана, коммунистазул заман. Динги къварилеб бугеб, цӀализе дошебги толареб, ноги хавареб. Доб заман батӀаяб букӀа, жаб нилъер бокьул Суламан дибир вукӀараб гъоси батӀияб жугьиси букӀинчӀо нилъе, нилъецинги гӀелмуялда дин мухӀканги абун гьабулеб буго жо бугеб, киназулго гьелъие мукӀурлъиги букӀин ккела, дагь тӀасан ишкалги букӀин бегьиларо, цинги цо халат гьечӀого гьеб патемин абизе бегьулха, патемин бичинчӀеб бугонани цо гьав бикьезе бегьулеб жо цехи. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьединаб хуласа. Гьаб как гьеб абулеб жо, нужеда имамзабацаги, гӀалимзабацаги гьеле бицун рагӀулел, лъалел жо буго гьаб. Нилъер исламияб диналъул хӀубин абун жинда цӀар бачӀараб жо буго. Гьелда бараб буго нилъер кинабго гьабураб гӀибадат-тӀагӀат битӀун ккеги, Аллагьасда аскӀор щвараб мехалъ. Гьеб битӀун ккеялда бараб буго нилъер хадуб кинабго жо къабул гьабиги. Как нилъеда Аллагьас тӀад лъураб гьеб кӀудияб нигӀматги буго. Гьеб кӀудияб нигӀмат, бусурбаби жиндалъун чӀухӀараб гӀибадатги буго нилъер. Дида абизе кӀола гьабсагӀат батӀияб диналъул гӀадамал, христианал ратаниги, жугьутӀал ратаниги, гьиналго бусурбабазул какалда бахинал руго. Щайин абунани, нилъер какалда жаниб буго малаикзабаца гьабулебщинаб киналго батӀи-батӀиял гӀибадатазул анвагӀ. Мисалалъе, гӀемерал, миллионал малаикзаби руго рахъун чӀун гӀибадаталда ругел. Гьединабго рикӀкӀиналъ гӀортӀичӀоларел малаикзаби руго гӀодов чӀваялдалъун Аллагьас батӀиябали. Суждаялда ругел руго, рукугӀалда ругел руго. Нилъер какалда жанир бищунго чӀухӀараб, бищунго жинда бахъизе кколеб, жиндасан кӀудияб гьаб дуниялда Аллагьасда лагълъияб гьелъие жиндир сурат бихьизаб рес гьечӀеб жо, гьеб нилъер черхалда тӀад бищун чӀухӀараб жо буго гьумер. Гьумералда жаниги бищун чӀухӀараб буго нилъер нодо. Бищун нилъеца гӀодобегӀан гьабулеб жо буго гьаб чӀаба. Гьаб бищун чӀухӀараб нодо гӀодоб чӀвабиялдалъун Аллагьасе гӀибадат гьабулеб халкъ буго нилъ, бусурбаби. Гьелъ буго гьаб какалъул гӀадамал кӀудияб къиматги, гьединаб цӀар нилъее бачӀараб. Нилъеда гьаниб эсен буго цӀар абухъе, кинабго хӀалтӀи гӀалимзабазул букӀине ккола гьеб какалда сверухъ, гьеб битӀизабиялда тӀад, гьеб мухӀкан гьабиялда тӀад. Гьединго хадубцин цогидал гӀибадатазда жаниги гӀемерал жал рукӀуна, щибаб заманалда рекъараб хисабалъе кколеб, цинги мухӀканлъи щибаб заманаялъ гьеб заманалда рекъараб гьабула. Гьезул гьеб заманаялъул гӀалимзабаца гьеб заманалда рекъараб гьабула гьелъие мухӀкан. Гьал гӀужазул гьаб заманалда бищунго гьебги актуальный суал бугелъул нилъеца бичӀчӀараб. Хасавюрталда буго, либо КӀизаралда буго, батӀи-батӀи районазда буго, гьанир росабалъ батила, цояца цебе ахӀулеб буго как, цояца хадуб ахӀулеб буго. Гьеб сундалъун ккараб, гьеб гӀемерисел шагьаралда лъалеб батила, гьеб буго гьадинаб жоялъун ккараб жо. ТӀоцебесеб данделъи букӀана нилъер гьав муфти кӀудиясул, муфтилъун ккаралдасан тӀоцебесеб гьабураб мажлисалда гьес борхараб суал букӀана гьеб. Каказул гӀужал мухӀкан гьабилан абураб жо. Гьелдаса нахъеги гьабула толебги букӀана, амма ахирисеб соналъ тӀадаб суалда цебе босун, ва батӀи-батӀи рузнамабазда батӀи-батӀияб къагӀидаялда гӀужал бихьизабунги, бихьулел ругеб мехалъ, тӀаде цӀикӀкӀараб жо цо мухӀканлъи гьабизе ккелилан абун цо къокъаялда тӀад къана гьеб хӀалтӀи. Гьелъие бегьулел, гьелъул бичӀчӀиги бугел, цинги гьелъие гӀоло гӀелмуги бугел гӀолохъабазда тӀад къана. Гьез гьелда тӀад хӀалтӀи абуна кӀиго соналъ. Тасса рахъичӀого, гӀемераб 70, 80-гӀанасев чи гьелъие задействовать гьабун, батӀи-батӀияб районазда, батӀи-батӀияб росабалъ, батӀи-батӀияб шагьаралда, гьеб хӀалтӀиги гьабун кӀигогӀанасеб соналъ, гьеб мухӀканлъиялда гьеб рузнама гьабураб мехалъ гьеб жо цо-цо чагӀаца къабул гьабичӀо. Гьоз абулеб бугони кидаго, цее букӀараб рузнама мехалъ, цересел гӀалимзабацинги щолъарал чагӀи щвараб гьабичӀо букӀараб абураб хабар букӀана. Гьаб буго жагьилаб, цинги гӀадатиял гӀадамазул хабар. Гьеб мехалъ букӀине бегьуларо. Мисалалъе, цояца цо щиб бугониги жо гӀелмуялъул агьлуялъ бицунеб мехалъ. ГӀелмуялъул агьлуялъул гьечӀеб чагӀи, жамагӀаталъул чанги цоги-цоги рахъалъ жидер гӀакълуги тӀокӀал, цинги бичӀчӀиги бугел чагӀи ругонигиха, гьаб жибго гӀелмуялда жанир гъозул гьечӀеб хвалъай. ГӀелмуялъул агьлуялъ гьабураб жо жинда тӀаде рекъей. Гьеб буго гӀадатияб халкъалъул, жамагӀаталъулги кумек гӀалимзабазе бугони. Ну, щиб чи кӀалъалев вугони, щиб гьабурабщинаб жоялда тӀад ва гьелдаго цадахъ, гьелъулъ бичӀчӀи бугевги ва гьелъул тӀубараб бичӀчӀи гьечӀевги, гьелда жаниги кьолев вугони, вещи вацаги гьолев вугони, щиб кӀулеб гӀумру бахъизе кӀолайчӀо, цӀалда гьабураб жо гӀелмуялъул агьлуялъеги. Кутакалда захӀматаб жо буго нилъер исламалда жанир, исламалъул жамагӀаталда жанир, гӀалимчи абун, цӀаларав чи абула нилъеца. ГӀадатияб халкъалъ цӀаларав чи абула Къуръан цӀаларав чиясдаги, цӀаларав чи абула Бустан, умумул баян гьабунаб тӀехь цӀаларав чиясдаги, ва чиги цӀаларав чи лъун вукӀуна. Цо чи вукӀунги сабабал хъвалев, гьев чиясда нилъеца цӀаларав чи абула. Цебе 40, 10, 60 соналъ тӀахьазда жанив, бетӀер борхичӀого, гьеб гӀелмуялда, фикъгьалда жанив гьев чиясда битӀарав чи абула. Гьанже гъол киназул бицунеб жо цо букӀине къваригӀунеб те, букӀунищ цо, букӀунаро киданги. ГӀелму бугев чияс бицунебги, гьечӀев чиясги бицунеб жо цо жо букӀунаро. Гьединлъидал гьеб гӀелмуялъул агьлуялъухъе тӀамун танани гьабулеб жо. Жиндирго гьелъул понятие тӀубараб гьечӀев чияс изучать гьабичӀеб масъалаялъул жаниб цо жо кколебани ва гӀелмуялда бигьа букӀуна гьеб гӀумру бахъизе. Нилъер умумузул гӀалимзабазул кутакалда цӀарав гӀалимчи вукӀана, МухӀаммад ГӀали ЧӀухӀрин абун, Фатавал ЧӀухӀрин абун цо тӀехь буго, нилъеца цадахъ пайдаги босулеб кӀудияб тӀехь буго. Гьеб тӀехьалда гьес хъварал цо рагӀи буго, кутакалда гьелъие данде кколеб гӀадинал. من أعظم الفتن في الدين، أو مخالف الرؤوس، من أعظم الفتن في الدين ذوو الجهل المركب الذين يفتون بما لا يدرون ولا يدرون أنهم لا يدرون، فيضلون ويضلون غيرهم. من أعظم الفتن, питнабазул, диналда жаниб питнабазул бищун кӀудияб питнадасан бугила жагьлул мураккабалъул бетӀергьаби. Жагьлул мураккабалъул бетӀергьаби, жидеца цинги жидедаго лъаларел жидедаго фатва кьезе ва жидедаго лъала гьечӀеб лъаларел, гьелдалъун жал бугеб мекъи кколел, гӀадамал мекъи ккезарулел. Кутакалда гьеб заманаялъ, гьесул заманаялъ букӀараб куц буго, гьелдасаги цӀикӀкӀун буго нилъер заманаялъги гьеб. Гьаниб нилъер масъала, жакъасеб масъала, нужер гьабураб сордо. ЦӀияб бетӀер тӀадаса нилъеца жакъа жинда тӀаса хабар гьабизеги гьаб масъалаги кутакалда, цохӀо нилъер Дагъистанда гуребги, цоги-цоги росулазул ракьалда, гӀараб ракьалдаги, гьаб нилъер заманаялъ гуребги, цебесел къарнабаздасан гьанна гьадинаб хӀилакалда бачӀунеб масъала буго. Кутакалда къваригӀунеб масъалаги буго. Бокьарав чи вуго жаниб лъун гьесул бицине бегьулеб гӀадинаб масъалаги гьечӀо. ГӀемерал дакъикъиял, тӀеритӀерал ишал буго гьелда жаниб. ШурутӀ буго. Гьелъие щибаб жоялда жаниб, цо шурутӀалда жаниб, гьелъие гӀемерал баянал буго. Гьелъидал цо тӀехь бицӀалун, букӀин тӀехьа Фатхул МугӀин яги МахӀалла бицӀалун букӀин тӀехьалъ. Ибн ХӀажар гьуцин букӀин тӀехьалъ цӀалун. Гьеб мехалъги гьеб жибго масъалаялъул бахӀсги гьабичӀого, гьелъул дирасаги гьабичӀого, цеве вахъун къваригӀараб чи гӀемер рукӀана. Нужеда рикӀкӀуна гӀемерал записалги руго, цере гурун къваригӀараб нилъер гьаб дин бичӀчӀаралдаса нахъе гьаниб чанги мажлисал, чанги гьаниб гьеб рукӀана гьелда тӀаса. Гьелда балагьараб мехалъ кӀиго чи вукӀуна къацандила, гьеб какалъулги бицун. Яги кӀиявго чи вукӀуна бичӀчӀи гьечӀеб. Яги кӀиявдасан цояв вукӀуна бичӀчӀи гьечӀеб. Гьелдалъун цинги цояги банчӀун, хутӀун, риххун, ратӀалъун, рикӀкӀунел мажлисал гӀемерал рукӀуна. Щиб гьеб масъала, щиб масъала батаниги, гӀужрада хурхараб масъала букӀа гьеб, рузман дахъал букӀа, къаркъа дахъал хурхараб букӀа. Рузман цо бакӀалда кӀиябали лъабали базе бегьун гуртӀа хурхараб баш. Гьеб жо батаниги, гьеб жо буго гӀилмия масъала. Гьеб гӀилмия масъала, гьеб къварилъуда дираса гьабизе ккола, бахӀс гьабизе ккола, изучать гьабизе ккола, гьелъул бицун кӀалъан цевахъес ккани чияс. Гурони бицулаго, цо алкъуанни чӀухӀулъи хӀисабалда гӀемерав чиясул бицун кӀалъалелъул, цинги гӀенеккарав чагӀиги кинасда нахъ гьеб лъаларого хутӀула. Дун мунагьал чураяв СултӀан МухӀаммад аскӀов цӀалулев вукӀарав сон вуго, 411-абилеб сон, азарилъ чӀужусан 411-абилеб сон. Гьеб заманалъ нижер росулъ рузман биччан тараб заман буган. Чи рузман гьанир ругел дагьаб чӀахӀиял чагӀазда лъалаго нилъер рузман гьадин биччан тараб жо букӀинчӀо гьаб. Аллагьасул нигӀмат, нилъеца жакъа гьаб нигӀматалъе шукрулъун букӀинан нилъер гьеб жиндирго гьадин масъалаби тула гьанир абун гӀелмалъул агьлуялъ бицина. Кица кибего росулъ гьеб биччан тараб санатта кӀалъ как барелъун букӀана. Гьеб биччан тезегӀан букӀараб жо бихьала. Биччан тезегӀан букӀараб жо бакӀалда щвезабизе бугела гьас гьадинаб бугеб. Гьеб мерсел гӀалахъалда бихьичӀеб жо халараб жо бихьула. Рузман базе, гьаб бакӀалда росулъ рузман букӀинчӀо цо заманаялъ. Цоги-цоги росулъ букӀинчӀо, машгьидалги букӀинчӀо. Гьаниса шагьаралде ине ккола хасраталде. Илан кколаан гуро, гьаниса гьитӀанхъун шагьаралде ине ккола, машгьидал цо гурони машгьид букӀинчӀо хасраталда. ЦохӀо машгьид букӀана. Гьелъул дора чердакалда рахана. Махачкалдаги цо машгьид букӀана. Дора жаниб цоцаца гьадин гӀетӀухъ тӀерхьун букӀана халкъ, гӀетӀухъ рецӀцӀила букӀана чердакалда, цин улицалда какалда букӀана. Нижер росулъ, Гъодоберисан Болъихъе щвезегӀан буго 18 километр. Гьеб 18 километралъ гьитӀанхъун унаан нижер гӀадамал рузманалде Болъихъе. Болъихъе, Гъодобери росулъ машгьид букӀинчӀо. Самура гьединаб букӀаралъул гьанже, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго гьанитӀер. Теда Аллагьасе гьабун бахъилаан гьабун шукру гьаб нигӀматалъухъ. Гьанже гьев, СултӀан МухӀаммад аскӀов, рахӀимагьуллагь, цӀалуги заманалъ дун нилъер аскӀов вукӀана гьел сонаца. Именно гьел сонаца вукӀана дун нилъер аскӀов. Гьаб дин биччарал сонаца, 91-й, 90 сонаца. Гьеб мехалъ хабар ккола нижер ротӀа тӀасан, гьаб къалъ какго тӀасан ха. Карабахъалъ дида гъосул щибги манхӀаж бичӀчӀулаан, жибго какал гьалеб бакӀал, кӀиго цӀада гьоркьоги лъикӀлъалаан. КӀиго кинаб цӀада? Кваранца гали бахъани, хӀарамлъиялде кколеб, квегӀса бахъани, тӀадаб жо толеб. Нилъеда Аллагьас тӀад лъураб, амру гьабун тӀад лъураб важибияб фарз толеблъун, яги цоги рахъалъун гали бахъани, хӀарамлъиялде кколеблъун. Тан битӀун ине кколеха. Ва палугьан гӀадин, квардасан битӀун ине кколеха, гьаб масалаца ккола инги. Гьанже гъоб хӀарамлъиялде кида кколеб гъоб? ХӀарамлъиялде ккола, рузман къоялъул къалъул гӀужалда жаниб, къалъул какалъул бакӀалда хисун нилъер исламалда жаниб лъутулареб жо буго рузманалъул кӀиго ракагӀаталъул как. Рузманалъул къалъул гӀужалда жаниб ункъо ракагӀаталъул къалъул как гьечӀо, субазда тӀад лъура. Фарз гьабура. КӀиго ракагӀат буго гьелъул бакӀалда рузманин абун жинда жумугӀаялъул цӀарги лъун тара. Гьелъие хӀикматги буго гьадинаб. Мисалалъе, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Мадинадаса гьижра гьабун, Маккадаса гьижра гьабун Мадинаде вачӀараб мехалъ тӀоцебе гьес гьабураб жо щиб? ТӀоцебе гьес квер бегьараб, гьес гьабураб жо буго машгьид бай. Гьеб машгьид баялда сираталда тӀахьазда букӀуна, гьес гьелдалъун гӀуцӀанила исламское государство, цо машгьидалда. Ва машгьидалда сордо-къоялъ щуго какалда жаниб, щуго какалда жамагӀаталда хьвадизе фарзул кифаятилан чӀана. ЖамагӀат, росдал жамагӀат киналго бихьинал, машгьидалда жаниб, сордо-къоялда жаниб щуго нухалъ данделъула. Киналго данделъулаха, фарзул кифаят хӀисабалда цо къокъаялъ банани, киназго тӀасан мунагьги ккола. Анкьида жаниб, гьеб цинги машгьидал цо росулъ я шагьаралда цо рукъунал гӀемерал руго, щиб бакӀ-бакӀалдаги машгьидалда щуго нухалъ сордо-къоялда жаниб нилъ данделъула. Анкьида жаниб, цо бакӀалда кинабго шагьаралда бищунаб жамагӀат бихьиназул, агьлу камалин абула, балугъал, гӀакъилал бихьинал, гьеб рузманалъе бегьулел гӀадинал чагӀи, гьезда тӀадги лъун анкьа жан цо нухалъ шагьаралда бугищ, киналго мукъалда цо бакӀалда дандурсине гьавги гьабуна. Гьелъие цо ружумго рузман. Гьанже гьелдасан буго гьоб мекъи ккола букӀин цо росулъ, цоялда хӀетӀолаги рукӀун кӀиабилеб машгьидалда рузман байбихьи, гьеб жо бегьулеб гьечӀо. Гьеле хӀикматаздасан бачӀараб буго тагӀаддуд бегьунгутӀи. Гьаб нилъер къалъул какалъул хасаб бицине кканани, къалъул как рузманалда хадуб бай, гьеб кӀиго шартӀалдасан бачӀунеб жо. Нилъер рузманалъе руго къалъул какалъе гьечӀел, цоги гьелъе ругел киналго шартӀалги руго, цоги обычный какалъе ругел киналго шартӀалги руго, рузманалъе тӀад цӀикӀкӀинабураб цо чамалиго шартӀалги руго. Гьел шартӀаздасан жакъа буго, жамагӀат бищун дагьабги 40 камилав, жумгӀа, рузманалъул агьлулъун рукӀарал чагӀазул 40 чи вукӀин бищун дагьабги. Имамги рикӀкӀун 40 чи вукӀин. Гьанже гьел рузманалъул агьлу, камилал чагӀи, гьеб жидедасан рузман буцӀцӀулел, гьелъул чагӀи щал кколел гьел: бихьинал, гӀакъилал, узденал, балугъал, гьел киналго сипатал буго, гьелда хадуб буго цоги сипат, жиндир цинги битӀун алхӀам цӀализеги лъалев, аттахӀиятги лъалев, арканалги лъалев, жив цеве вахъун как базе бегьулев гӀадинав чи. ЖамагӀаталда цеве вахъун имамлъун как базе бегьулев гӀадинав чи. Гьединав чи вукӀине ккола 40. Гьеб цо шартӀ буго, 40 чи вугищ нилъер жамагӀаталда гьединав камилав, гьечӀищин абураб суалалъул шартӀлъи бачунеб бакӀал рукӀуна. Ва гьечӀеб лъалеб бакӀалги рукӀуна. КӀиабилеб шартӀ буго, кӀиабилеб шартӀ, гьебго рузманалъе цӀикӀкӀинабураб шурутӀаздасан цо шартӀ буго гьадинаб: عدم سبق جمعة أخرى في بلدة واحدة абун, цо рузманалдаса цебе цоги рузман букӀунгутӀи. Цо рузманалдасан цебе цоги рузман ккунгутӀи. Цо шагьаралъулъ. КӀиабилеб хӀажат гьечӀеб бакӀалда. Гьале гьаб кӀиго шартӀ, жиндасан гьаб къалъул как бай, бегьи рачӀине ккараб росулъ. ТӀоцебесеб гьаб нилъер росулъ бугеб, гьаб росулъ бугеб, гьаб буго 40 камилав чи гьаб бакӀалда нужер жамагӀаталда жанив вугищ, гьечӀищ абураб, гьелъул мухӀканлъи гьечӀолъиялдалъун балеб букӀараб буго гьанжеца. Гьелъул мухӀканлъи сундалъун бачӀунеб? Гьелъул мухӀканлъи бачӀуна цевеги чӀагӀаца тӀад хӀалтӀи гьабун. Гьанже дица гьеб бицине байбихьараб, СултӀан МухӀаммад ГӀаскар дун 91-й годалда цӀалун хадуб дун дибирлъун ккана, 97-й годалда дирго росулъ. 97-й год щвезегӀанги балеб букӀана нижер росулъги къалъул. Гьеб рузманалда хадуб къалъул как балеб букӀана. Гьанже гьеб сумацаги цо гьесухъе ваккун, гьесул мушавара жоги гьабун, СултӀан МухӀаммадилгун, ярхӀамугьуллагь, гьесул дандеги бан, щибдай гьабун лъикӀин, ургъизги ургъун дица гьадинаб жо гьабун росулъ. Гьанисадаги цо гьединал росулъ гӀемер бакӀалда гьедин гьабунги букӀинчӀо. Дица гьесул мушаварадалъун гьабуна ва лъабгониги соналъ, лъабгониги моцӀалъ абуна дица, ва тӀоцебесеб къоялъ лъабгониги моцӀалъ дица ракӀараб киналго росулъ жамагӀат рогьалил какде, нужеда цо тажвид, махарижалъул ахӀкамал малъизе рачӀайин. Дица гьадин абун букӀарабани, какил арканал малъизе рачӀайин, алхӀам, аттахӀият нужеда малъизе рачӀайин абун, гьел рачӀинаран. Дуца малъизегӀан хутӀун хъуматӀа нижеда тажвид абилан абун. Оцин махраж, тажвид малъизе рачӀайин абун, вацан интерес рачӀине байбихьарав. Нусиялъги къвалда анцӀго чиги рогьалил какде вачӀуна гьаб росулъ. Цинги гьезда дица тӀоцебесеб гьабураб алхӀам малъула. Цинги хадуб хӀарпазул бетӀер бетӀарулаан. АлхӀам малъана, аттахӀият малъана, дида бусалиев 60, 70, 90 чи гьавуна дица гьеб росулъ жамагӀаталда жанив, гьав чи цеве вахъизе зобизе гьедин абун дида бусалиев. Гьебги гьабун, чанги рукӀана нижер росулъги цӀаларайилан ругел, яги церезаб цӀалулелги рукӀана, цӀалиги бугел жо буго, варилъиги цӀалунги гьечӀо. Дица цониги хисабалъ гьарадина, хисабалъ гьабизе байбихьанани, дие данде рахъизе ругел чагӀи рукӀана. Амма дица гьаб бичӀчӀичӀони, кӀиго-лъабго рузманалъ бичӀчӀичӀони. БичӀчӀизабуна щиб жо кколеб къалъул какин абун, цинги бахъизеги бахъана, цониги чи дандеги вахъичӀо. Ва тарахун ана 97-й годалъ. Гьанже гьесда нахъе гьедин гьабизе кколин абун, нуцӀа дунги вукӀана гьанисадаги, гьабула гьанже, цо нахъе байбихьун ан роцебалда гьеб. Гьанже цинги алхӀам, тахӀиятги малъун, гьеб бахъиялъул рей букӀана, гьанже талаба. Цояс абуна гьадинаб рагӀи цо данделъараб бакӀалда. Цо гӀалимчи вугев чи, цинги дибирав вугев чи вукӀана. Данделъараб бакӀалда ас абуна жидер, живги вакӀана 1000 чи данде лъугьула машинада гӀемалаз. 1000 чи данде лъугьула, уже жидеца къватӀир какги балила, базеги бугила кӀедогӀена. Абун гостацин била. 1000 чи дур машинада данде лъугьула ватанани. КӀиабил машинада рузман балищ, баларил абулеб гос. Небали бачӀун цинги 1000 чи вакӀарги вакӀана, дуца къватӀир как шайх бала бугел. Дуда кколач бугел, ники 20 чи алхӀам лъалев ватиларина. Ойла гьабулеб буго. Ва гьединал дуца допустить гьабулаго буголи, 960-ялда хадуб чи алхӀам лъаларев чи дур жамагӀаталъул вукӀин. 960-ялда хадуб чи дур жамагӀаталъ жаниб алхӀам лъаларевлъун дуда, дуца допуститьги гьабулаго, дуда макьу кин щола бугилан дицаха. Макьу кин щола, кин къаси кьижула, гьелдаса щай дуца байбихьулареб, щай гӀадамазда алхӀам лъалареб? Гьелдасан къваригӀун, гьелдаса важун жо щиб бугеб гьечӀин дуца гьабизе кколеб, гьеб жо дур жамагӀаталъ жаниб батани. Гьанже бичӀчӀи ккола цо дагьабалъул бичӀчӀи щвезе ккола, мисал, гьадинаб жо буго. Гъоб 960-ялда хадуб чи гъос алхӀам цӀалаларин, амма допустить гьавулев чи гьечӀищха, гъосул цогидаб какги лъила бачӀунареб. Гъосул къалъул какги бачӀунаро. Къоги рикӀунаро. Цониги какги рикӀунаро, алхӀам цӀалуларел какги интер гьечӀо, дад бахъизе лъаларев чи хъумсалъе вачани. Дад бугонтер алхӀам, шайихица алхӀам цебе рехун ккедаго, шайгурелъул алхӀамалда жаниб буго цо хӀарп, гӀарабиязул гурни гьабунелда цоги халкъалъул гьечӀеб. Дад. Щуго бахъизеги дагьаб захӀматаб. Гьеб хӀалтӀи гьабизе ккола. Гьеб дад бахъуларев чиги вукӀуна кӀиго батӀиго. Цояв вукӀуна гъода тӀад хӀалтӀиги гьабун, кигӀан хӀаракатги бахъун, гьеб бахъизе бажаричӀев чи. Цогидав вукӀуна щибниги хӀаракатги бахъичӀев, гьелъул щибго тӀалабги гьабичӀев, дин рехун витӀун вугев чи. Гьесда абула уммиюн мукъассир, гъайру мукъассир. Уммиюн мукъассир, гьев гӀайибав, жинда гӀайибги бугев, жинца хӀалтӀиги гьабичӀев, щибниги Аллагьасда цеве такъсиралда вугевлъун вугев умми. Гьев чиясул цогидаб какги лъила бачӀунареб цониги, рузман гурелъул. Щибизе дуца гъов кӀиабизеги гъов гьакъулезавулев вугев? 1000-гӀанасев чи, дуца рикӀкӀунеб буго гъозул къалъул какги хвараб бугин, цогидал киналго какал хвараб бугин, гьеб мусихъ гьабулеб буго. КӀиабизеги щай дуца гъол хӀалтӀизарулел ругин, хираб бакӀун, гъол гьакъулезарулел ругин абун. Гьелде бачӀун тергейищ гьадин, гьеб жо живго рехун тарун вацӀцӀадаб масъала. Гьединлъидал киналго росулъги имамасда тӀоцебе гьабизе кколеб хӀалтӀухъ мугеб жо буго гьеб. Гьелде цо кантӀун киналго жо рахъичӀониги, тӀоцебе жиндасан байбихьизе кколеб жо букӀуна гӀадамазда как малъине. Гьанже нужер гьанир гьадин жакъа гьелъие ракӀалун ругелъул, жакъа гьеб суал борхун ругелъул дун божарав вуго хвани, нужер имамзабаца хӀалтӀиги гьабун, 40-ги, 60-ги, 70-ги чи нужер гьанир алхӀам цӀалулел, битӀун дадги бахъулел чагӀи ратила. Гурони гьелъул суал борхизе букӀун батила. Унтаца нужер бичӀчӀизе бицунеб буго, гьанже гьединал чагӀи нужер гьанже гӀун ратанани, 40 цӀикӀкӀун камилал чагӀазул жаниб жакъа ватани, гури, битӀун алхӀам цӀалулев, битӀун какги барев, жиндир как жинца как базе цеве вахъизе бегьулеб гӀадин, 40 чагӀазул жаниб ватани, нилъее хӀарамаб буго къалъул как базе. Рузманалда хадуб къалъул как базе жо хӀарамлъи гьабичӀо. ВатичӀонани тӀадлъиялда хутӀула. Шаклъиялда ругони, 40 гьединав камилав чи вугодай, амма шаклъиялда нилъ ругонани, къалъул как базе тӀалъула. Щайгурелъул тӀалъула къалъул как базе? Къалъул какалъе шартӀ гьечӀелъул 40 чи вукӀине. 40 чи вукӀин шартӀ гьечӀо. Гьоле гьоб цо сунда гьоркье кколел нилъ ругониги, гьоб къалъул как, рузман бачӀунарелъул къалъул какги бачӀунарелъул щибизе кӀиабизеги лохо кколезарилин абураб жо хутӀулеб тела. Амма хӀаракат бахъизе ккола цо къоялъ цебе, гьаммалъизе, гьеб тӀаса бахъизеги. Рузман хадуб къалъул как цо росулъ, цо бакӀалда гурони рузман балареб бакӀалда гьеб къалъул как тӀаса бахъи, гьеб жо буго праздник гӀадаб жо. Праздник щай буго? Щайгурелъул гьелъул цогидаб рахъ буго, гьаб росулъ рузман бачӀунеблъун гьабун буго. Рузман бачӀунеб гӀанасеб камиллъиялъул агьлу гӀезабун буго. АлхӀам малъун буго, арканал малъун буго, атахӀият малъун буго, как малъун буго, цеве вахъун как базе бегьулеб гӀадин, 40-40 гьабун чи гьавун вуго, гьеб камилал чагӀи росулъ гӀезабун буго. Гьеб дахунта цинги камилал чагӀазул как ин абула рузманалда. Камилал чагӀазул какалде росулъ буго нилъер, нилъеда жакъа гьеб бахъулеб хӀалалда нужер жамагӀат хъулматан. Гьеб нахъ хунги Аллагьас имамзабазеги, гьанир ругел росулъ тӀад ругел гӀалимзабазеги тавфикъ кьеги нужеда малъизеги, нужеда цинги кантӀизаризеги, хабар жо лъазабизеги. Нагагь тагӀаддуд кканани, кӀиго бакӀалда цо бакӀалда рузман базе ккун балеб бугони, гьеб мехалъ бачӀуна къалъул как нужеда шагьарда бугеб жо дагьаб гьечӀо бугеб къокъаб каламида тӀаса гьабила. Амма нилъеца бицараб жо буго цо бакӀалда как балеб хъалъ букӀунеб жо. КӀиго бакӀалда, лъабун, щуго бакӀалда как балеб бакӀалда, рузман гъолда хурхун ва рузман бахъалда къалъул как балеб бугони, гьадин кколеб жо буго. Цоялдасан цӀикӀкӀун, цо бакӀалда, цо машгьаралда ракӀарзе халкъалъ кинабго захӀмалъулеб гьечӀони, гьеб гьабизе кӀолебги бугони, цо бакӀалда базе тӀалъула, кӀиябго бакӀалда базе бегьуларо, хӀарамаб буго. КӀиябго бакӀалда базе байбихьани, цоялда гьанаго цебе как баразул рузман бегьараб букӀуна, кӀиябизе баразул хвараб букӀуна. Сундасан рикӀкӀунин абуни, как бухьиялъул, Аллагьу акбаралъул ригӀи цебе абуразул. Киналго росдал жамагӀат жаниб буссараб машгьар цоги букӀун, и 30 чи гурони гьечӀо цогидаб машгьарги букӀун, ва дагьаб жамагӀат бугел цере кканигицин гьаб киналго шагьаралъул жамагӀат жаниб бугелъул как хола, рузман хола. Гьанже гӀемераб бакӀазда балеб бугони, гӀемераб бакӀал гьанже жакъасеб вакъигӀа, Махачкалаялда, цинги гьаниб Хасавюрталда бугеб вакъигӀа буго гьадин. Гьаниб буго, хӀажалъи бугеб, хӀажалъиги бугони, хӀажалъиялъе къадар буго, хӀажалъиялъул къадаралдасан цӀикӀкӀун буго рузман гьаби. 20 машгьаралда хӀажалъи Хасавюрталда батани, балеб буго лъабго машгьаралда жаниб. Мисалалъе, 20 машгьаралда жаниб тӀоцебесеб цо байбихьун рузман бегьараб букӀуна. 10 машгьаралда жаниб, ахирисеб нахъе ккараб 10 машгьаралда жаниб рузман хвараб букӀуна. Гьанже жакъа нилъеда лъалеб букӀунаро шагьаралда гьаниб, щал цересеб къадаралда жаниб ккараб, щал хадусеб къадаралда ккараб. Цониги лъалеб букӀунаро. Киналго машгьаралда жаниб жамагӀат хутӀула шаклъиялъе. Жидер рузман бегьарабищ, бегьичӀищин абун шаклъиялъе хутӀула. Гьедин хутӀараб мехалъ къалъул как байбихьулеб букӀуна. Гьелъ балеб жо буго тагӀаддуд ккараб бакӀалда, цӀикӀкӀун рузман ралеб бакӀалда къалъул как. Къалъул как балеб букӀинчӀо, гьикъула гьадинаб цо чияс, яги цо гъалмагъал къваригӀарав чияс, яги цо бицунлъунги жо ташкик, путат гьабизе бокьарав чияс суал кьола гьадинаб. Гьеб къалъул как бидгӀа бугила гьеб жо. ГьечӀеб батани, аварагас гьабулеб, гьабураб щиб къалъул как цониги нухда рузман рахъалде гьабичӀин абула. АсхӀабаз гьабураб щиб цониги нухда къалъул как. Рузман рахъалде гьабичӀин абизе кколаха. ТабигӀинаца балебщинаб къалъул как рузман бачӀин абизе ккола. ТабигӀу табигӀинаца бачӀин, табигӀу табигӀинаца щвараб мехалъ гьениса байбихьана. ТӀоцебесеб къалъул как рузман рахъалде базе ккараб случай бицин нужее. Гьаб, нилъер исламалда жаниб, исламалда жаниб, рузман рахъалде тӀоцебесеб къалъул как бараб буго Багъдад. Гьеб заманалъ вукӀана Гьарун Рашидил, амирул муъминин Гьарун Рашид вугев заман вукӀана. Амир ГӀабдиссамил заманги вуго. Цинги гьеб бакӀалда гьоркьосан кӀудияб гӀор, кӀудияб канал гьечӀелъул Багъдад кӀиго битӀулеб. Доб рахъалда ругел, цо рахъалда ругел чагӀи гьаб рахъалда рачӀунаро, гьоб гӀурал рахъалда ругел кьоязда тӀад давка лъугьун, варанабазда тӀадги рилълъанхъ рачӀарал халкъалъул давка лъугьун, гьол гӀурун, гӀуралда жанир рортизе байбихьун гӀадамал, гьенир гъанкъун, гьеб мехалъ ишал ккараб мехалъ, гьеле гьеб мехалъ гурони Абу Юсуп вукӀун гьав заманалъ Багъдадалъ къадилъун, имам Абу ХӀанифал тӀоцевесев тилмиз, гьесул гьединавго гурони имамлъун вугев чи Абу Юсуп, Абу Юсуп дибирлъунги заман Багъдадалда, гьесда кигӀан хьвадун гьараниги гьес ихтияр кьолого букӀараб жо буго кӀиабилеб бакӀалда цо шагьаралда рузман как базе. Гьеле гьеб иш гьаб ккезе байбихьараб мехалъ, гьес гьеле гьеб мехалъ кьуна ихтияр гӀуртун доб рахъалда цоги бакӀалда, кӀиабилеб бакӀалда рузман базе. Гьеле гьес вукӀине буго тӀоцебесеб, гьаб нилъер исламалда жаниб, рузманалда хадуб кӀиабилеб как базе ккараб. Гьеб буго, МухӀаммад ибн МухӀаммадул Мухтар аш-ШанкъитӀи абулев чияс, цинги Задул Мустакъни абураб тӀехьалъул шархӀ буго, гьелда жаниб гьенеккун буго гьес. Живго хӀанбали вуго, АхӀмад имамасул мазгьабалъул чи вуго, гьес хъвалеб буго жиндир тӀехьалда гьаб жо. Гьале гьаниб гьенисан байбихьараб къалъул как базе, амма гьев Абу Юсупица абунда гьезда, гьедин батана нужеца байха гьел рахъалдаги, гӀуртун доб рахъалдаги, гьелда хадуб мухӀканлъи гьел къалъул какги байбихьана. Гьес абулеб буго. Гьеб буго, цоялдасан цӀикӀкӀун рузманалда гьабизе шагьаралъе ругел жо. Гьанже нилъер гьанир росулъ нужер мухӀканлъи батани, мухӀканлъиялда ккараб жо буго гьечӀищха? Гьелъул цинги цо лъабго-ункъо-щуго соналъ цо Могилевскиялда букӀана, дагьба ккараб иш букӀана, балищ баларищин абураб кколаха. Обеккана дун гьаринаб гьалъул бицинги гьабизе цинги къалъул как базе кколищ кколарищин абураб суал тӀаса кӀалъазеги хат. Оба мухӀканлъи букӀичӀолъиялъ дица абизе ккана Аллагь гьадинаб жо. Гьаб бакӀалжан 40 чи ватани теца, камилал 40 чи ватани теца базе бегьуларо къалъул как. ВатичӀони базе ккалъула. РачӀахъан теца абса цо доверие гьабун, кверал рохин. МухӀканлъи жидахъа, алхӀам мухӀканго бахъун цӀализе гьаричӀес кверал вохин, амма цӀалъи гьеб микьго чияс вохуна. Гьеб микьго 40 гӀечӀо, гьелъул къоялъ бакӀалда как бана. Гьаниб гьеб кверал вохи зеккиларин ккола гьодие, шайгурахъо мучӀаяб буго, гьаниб гӀун ругила, гӀунги тӀокӀлъун ругила, гьеб хӀадур гьабунги ругин абун бугелъул, гьеб тӀаса жакъа, гьеб къалъул как рузманалда хадуб балеб гьабуралъа тӀаде жо бахъулелъун батанани, гьелда гъоркь подпись гьабизеги, гьелда печать чӀвазеги вачӀарав вукӀуна бакӀалда. Аллагьас нужер тавфикъ кьеги, гьединго нахъе гьелде рехтараб, хасго какал хурхал жо мухӀкан гьабизеги ва цинги нилъер гӀибадат тӀагӀат Аллагьасе гьабулелъунги дин гьеб мухӀкан гьабизе, гьелъие цинги гӀалимзабаз цӀакъ абулелъунги жо нахърилълъинеги. И гӀелмалъул агьлуялъ кколел жинги жо гьезухъе амру тезеги Аллагьас нужее тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Аллагьас хириямир гьабиги, гьав АхӀмад-хӀажияс абухъун нилъер жакъа, цинги праздник гьаб жо буго, гьанчи къокъ абун абила, цо чияс ккезе бегьула гьаб, цо жо бицун вукӀана, гьав чияс бицараб щибила, цо къокъ абун абила. Жакъа къоялдаса нахъе, хириял диналъул вацал, жамагӀат, къаде как балечӀо нилъеца рузманалдаса хадуб. Гьелъул шурутӀалги тӀуран, гьебги мухӀкан гьабун. Гьале ХӀажимурадги цебе Шамилил заманалъго, Шамил ани вугеб мехалъго тӀадкъарабги букӀан гъоб, нилъеда амру гьабураб жо букӀан гъоб муфтияталдасан. Муфтияталъ лъазги гьабун букӀана, идаралсан абунги букӀана, гьагъалда тӀад хӀалтӀиги гьабе, гьагъав дибирас щибаб росулъ хӀалтӀиги гьабе, гьагъаб къаде как бусурбаби мунагьалъулъ кколареб куцалъ алхӀам, аттахӀияту, как дурус гьабе. Гьагъалда тӀаде чанали сон букӀана, нилъер гьаб жакъа дошияб жо гуро. Лъабго-ункъо сон церехун гьеб ракӀалда батанани, гьаниб МигӀраж сордоялъ ракӀаризеги ракӀарун дица абун, гьелдаса нахъе Шамилица тӀад хӀалтӀи гьабуна, гьесие кумек гьабул ХӀажимурад вукӀана, гьесие кумек гьабул ГӀабдурашид вукӀана, 87 чи вуго жакъа, гьез абураб жоялда рекъон, жакъа кверал рорхизе риччанани, 87 чи вуго гьеб алхӀам дурус гьабурав. Теха гьез дагьав кьосе жеги цо дагьав гӀисин гӀадур ватилин, дагьав цо дошивин абун, цинги бащалъи гӀаги босани, 40 гьединаб мухӀкан руго гьеб цо. Цойги абизе бокьараб жо буго, гъол нилъеца гьаниб списокги чӀвала гъозулха. Цоясухъ балагьун цояб гьаб город аскӀоб бугеб бакӀал бугелъул. Гьанже гьалагъал нилъеца абурал чагӀи гьагъал списокги абур гьанже кверал рохин амунани, квералги рохун эхеде рахъине кколел чагӀи, гьагъал чагӀица гӀемерисеб кӀвар гьабизе ккел росулъ рузман баялда. Шай гъозда мугъ чӀванлъидал нилъеца къаде как тӀасалъуш абулугеб, гьагъал чагӀи росулъ рукӀин ккела. Гьагъал чагӀазда 40 ругонани тӀадаб букӀунан гъоздаха. Жибго кин бугонаниги мухӀканлъиялъе букӀине нужеца гьалагъал алхӀам дурус гьабурал чагӀи, гьагъал чагӀи росулъ чӀа, цо цӀакъго къварагӀи ккун гурого дора амир унге, сапаралда чиясда унгейин абизе бегьилищха? Цинги больницалда ва анив къватӀив вукӀин бегьула, хӀежалсабе вукӀин бегьула, гурого гьагъал чагӀи росулъ чӀа рузман базе, гьагъаздалъун рузманги буцӀцӀун бугелъул, цинги мухӀканлъиги букӀин. Аллагьас нилъее киназего цинги бицараб жоялда нахърилълъин хӀал кьейги, цинги амру гьабураб жоялдаги Аллагьас нилъер гьеб камиллъизеги, как камиллъар гӀадин цоги гӀибадат камиллъизеги нилъее Аллагьас хӀалги кьейги. Нилъеца цинги баркалла гьабула АхӀмад-хӀажиде, нилъехъ вачӀинги вачӀун, гьале дица нужеда абулебха, дицаги дарсла росарал, дихъе дарсла росарацги дарсла росар чи вугав, гьав ГӀабдурашидги, гьав ХӀажимурадги, нижецаги, нижедаса кӀудияв вуго гьав гӀелмуялъ. Гьелъ ахӀарунги вуго нужее цинги, кӀудияб баракатги буго, цо гӀалимчиясул гьумерги бихьун, гьесул бадирги балагьун гьесдасан, валлагь, гьев чи нилъер вукӀун жо буго Дагъистаналдаги, дуниялдаги. ГӀалимзаби нилъеца хвараб мехалъ гьабула гъозул къимат. Хвараб мехалъ гурин гъозул къиматги лъаларо. Хвараб мехалъ нилъеца гъозе зияратги гьабула, кӀудияв гӀалимчи вукӀанин гьадав чинги абун, гъосул хабатӀ уна нилъ, цинги гъосул душибалда раккуна, гъосул гъол тӀахьал рихьараб мехалъ, гьеб мехалъ лъала нилъер гъов кӀудияв чи вукӀин. ЧӀаго вугеб мехалъ нилъер гъоб къимат гьабун букӀунаро, Аллагьас нилъее гӀалимзабазе къимат гьабизеги хӀал кьейги, цинги рачӀарал нужееги гьабураб вагӀзаялъулги босараб баракатги щвейги, гьелда нахърилълъине Аллагьасги хӀал кьейги. Цинги жакъа нилъеца балеб куцалъ рузманги бан, гъолдас хадуб анкьабго гъоб цӀалулеб алхӀамалъул дошебги цӀалун, азкаралги гьарун гъодинан тӀубазе буха. Нужеда бичӀчӀан гур киналдаго тӀокӀ абизе, тезе, тӀаде души абизе жо гьечӀого. Нилъер гьаниб цинги цо бикьараб, алхӀамдулиллагь, цо-цо росабалъ букӀуна, эб щиб, аб щибин абун цо бикь-бикьараб жамагӀат букӀуна. Нижер гьаниб Росулъ АхӀмад-хӀажи бикьараб жамагӀатги гьечӀоха, я доб рахъалъун бикьараб гьечӀо, я аб рахъалъун бикьараб гьечӀо, нижер тӀарикъат гьабул чагӀиги руго, цинги я вагьабиял доре анил гьетӀар чагӀиги гьечӀо, цинги тӀарикъат гьабуларелги руго, тӀарикъат гьабулелги руго, бусурбаби руго камилал, цинги киназго Аллагьас суннаталъул нухги ккун, цинги гӀалимзабацаги, устарзабацаги абураб жоялда, гьеб муфтияталъ абураб жоялда нахърилълъинеги киназго Аллагьас хӀалги кьеги. Цоги лъазаби буго кӀочон букӀараб. Нилъер мадраса, алхӀамдулиллагь, чанали сон буго нилъер гьагъа мадраса, гьал лъималги гъол мадрасалъ рахъал руго, алхӀамдулиллагь, сабураб, 100-100 чи, щибаб 100 вас, 100 яс риидал камулароан мадрасалда. Гьединан бачӀараб тӀелги буго гьаб. Цинги гьанжеги гьеб дошиб исанаги жеги тӀаде хӀалтӀиги гьабизе буго, лъабго учитель вуго гьанже вихьизавурав, лъабго мугӀалим вуго вачӀарав, мухӀканав, 3-3 сагӀаталъ минимум гъоба дарсалги рукӀине Аллагьас хъван батани, 3 сагӀаталъ цӀалулареб куцалъ. Гьанже школа лъун буго 31-е числоялъ, 1-е число нилъер рузман къо буго, 2-е число июнь ккола буго нилъер суббота. Гьелеб субботалъ букӀине буго родительский собраниеги, лъимал хъвазеги, гьениб программаги лъабго доши буго, основной буго, цояб буго, алифалдасан байбихьун, цинги мугӀалимусаниги лъугьин абулеб, цинги гъов фарзги лъугьин абулеб, цо махраджги мухӀкан гьабулеб буго цо тӀел. Бачараб. КӀиабилеб буго мугӀалимусаниги цӀалараб, жузу гӀаммаги лъунеб, какги дурус гьабулеб. Лъабабилеб буго Къуръанги лъунеб, жеги какги дурус гьабулеб, махраджалъул ахӀкамалги мухӀкан гьарулел, цинги гӀилмуялде байбихьизе души бугеб, лъабго души букӀине буго, гьоркьор цинги группаби цӀикӀкӀанани, 15 чияс тӀаде цӀикӀкӀанани, нилъеца кӀи-кӀи группаги гьабила гъозул Аллагьас хъван батанани, цинги гьев ХӀажимурадги вукӀине вуго, Юсуфги вукӀине вугону, цинги гъов ХӀамзатги вукӀине вугону, цинги нага гъозе тӀаде дошиб кканани, ГӀабдурашидги вукӀине вуго, дицаго контролировать гьаризе руго Аллагьас хъван батани гьеб программаги, гьеб 2-й числоялъ июналъ гьенире лъималги ритӀа, нужго умумулги рачӀа. Нужеца нуж нахъ чӀун гурого гьел лъимаца гьеб цӀалиги гьабуларо. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم وبارك.